اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. فقد فاز المتقون. وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Jamaah Jumat yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bani mai narisukkuruki sininna pammasena Puang Allah Ta'ala. Dengan sebenar-benarnya syukur, iyanaritu hakikatna syukur, tiga engkata senantiasa makkuraga pakkegunai pammasena Puang Allah Ta'ala untuk tapolei maneng apparenta Puang Allah Ta'ala, nennia miniri sininna pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia bappa salama ikiring ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamuarei riassereng manenna Puang Allah Ta'ala, narirolongeng syafaatna Nabitta, pattulunna Nabitta, insyaallah. Teman-teman Nabiku, saudara-saudara Nabiku yang hadir. Napparentana Puang Allah Ta'ala ri Nabitta, tentu mancaji to parenta ri ummanna. Makkedai Puang Allah Ta'ala ri dalam Al-Quran Malebbina, "Wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Apparingerraki, nasaba iyaro apparingerrangnge makkegunai ri sesenna to mateppe'e. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ballighu anni walau ayah." Palettuki pole ri iyya walau ayah, namumangi siddi ayat. Oleh karena itu, teman-teman Nabiku, saudara-saudara Nabiku yang hadir, ri lalenna iya kesempatan ini, aku minasa nantangnya siddi ayat. Ri lalenna Al-Quran Malebbie dalam surah Al-Mulk ayat yang kedua. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur." Makkeda gurutta patafsiré ri lalenna jelaskan iya ayat, nabagai mancaji tellu bagian. Yang pertama, alladzi khalaqal mauta wal hayat. Puang Allah Ta'ala iya pancajie amatenna nennia atuwongenna. Jadi Puang Allah Ta'ala pancaji amatenna nennia atuwongenna. Jadi iya maneng ri lebo'na tallebakkang linoe. Mulai dari hal yang kecil, biccu ladde'e lettu agaga maloppoe, iyanatu rahmatna Puang Allah Ta'ala. Termasuk ri lalenna riasengnge amateng, ya, riasengnge atuwongeng, niga melo napamate Puang Allah Ta'ala, niga melo napatuwo Puang Allah Ta'ala. Semua dalam kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi riasengnge umuru, umuru atuwongengnge mappapolino, ya, Puang Allah Ta'ala pattentui. De'na naisseng panna naribuntu riasengnge amateang, ya, iyaro mancaji rahasianna Puang Allah Ta'ala. Teman-teman Nabiku, saudara-saudara Nabiku yang hadir. Lalenna iya ayat. Makkeda Puang Allah Ta'ala pancajiwi amateang nennia atuwongenna. Jadi amateang itu nateppu Puang Allah Ta'ala, nappa amateang nappa atuwongeng. Makkedai ri gurutta kali Sidenreng ri lalenna tafsirenna, tafsir Bugis, tafsir Al-Mu'in, napaggiyolai Puang Allah Ta'ala nateppu amatengnge nainappa atuwongengnge. Nakarena riasengnge amateang maliwa marepa sisa nallupai tau lino. Jadi, napaggiyolai Puang Allah Ta'ala nateppu amateangnge, nasaba marepa maliwa sisa yallupai riasengnge amateang. Bahkan engka tau samanna makkedai iyana lino onrong paccappureng, de nagaga paddimunrinna, iya, paddimunrinna atuwo riasengnge atuwo maliwa. Padahal makkedai to panritata, iya, ri lalenna tafsir to iya aya'e, riasengnge amateang, iya, amateang ri lino, naiya riasengnge atuwongeng, atuwongeng atu riaseng munrinna Puang Allah Ta'ala. Kemudian, yang kedua, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Makkeda iyaro idi tau linoe napancaji Puang Allah Ta'ala, napatuwoki Puang Allah Ta'ala, engka tujuanna, liyabluwakum, sarekkuammengngi nacoba. Magi nacobaki Puang Allah Ta'ala, ayyukum ahsanu amala. Melo mita Puang Allah Ta'ala, makkeda niga tau makkokko lino, ahsanu amala, kaminang makessing, na kaminang makanja amala. Jadi makanja na makessing amala. Teman-teman malebbiku, hadirin sesama malebbiku yang hadir. Kega yaseng ahsanu amala, salah siji mattafsir yaseng Fudail bin Iyad. Narampai makkeda riasengnge ahsanu amala engka dua. Iyanaritu ko engka tau melo lolongeng riaseng ahsanu amala, makessing, paling makessing na paling makanja amalana. Ya, jadi de nakkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna aya'e paling maega amalana. Nasaba wedding jaji engka amalan maega, naekiya cedde angke'na. Tentu yang paling makessing narekko maega amalan, maega pangkaukang, maega to angke'na. Iyaro kaminang makessing. Maega amalan, maega to angke'na. Berkualitas. Nah, makkedai Pangulutta Fudail bin Iyad, yasengnge ahsanu amala, tau kaminang makessing amala'na monro ko lino, dua syaratna. Yang pertama, engkai papole amalan yang disertai dengan ikhlas. Yang kedua, engkai papole amalan dengan cara yang benar. Jadi ikhlas dan benar. Iyaro pangkaukang yaseng ahsanu amala, makessing na makanja. Naseng pangulutta mattafsere Fudail bin Iyad. Ikhlas. Malewa yang tadina yaseng ikhlas. Makkedai to panritata yaseng ikhlas, ya, secara bahasa ikhlas itu murni, mapaccing. Jadi yaseng ikhlas mapaccing dari tujuan-tujuan yang selain Allah. Jadi amalanna itu pakkasiwiangnge ipapole harusnya disertai dengan keikhlasan. Iyaro angke'na pakkasiwiangnge amala madecengnge ipigau'e, yaitu angke'na nilainna tergantung dari keikhlasan. Maga ikhlas tapapole iyaro pangkaukeng. Jadi ikhlas itu mapaccing pole ri tujuan-tujuan akkatta-akkatta rilainna Puang Allah Ta'ala. Jadi orang yang ikhlas beramal, iyanaritu tau engkai, degaga nakkattai sangadinna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala narennuang appalanna, Puang Allah Ta'ala narennuang wala iyaro amala decenna. Itu ikhlas. Kemudian benar. Cocok, ya, sicocok dengan apa yang naparintahkan agama, sesuai dengan tuntunan agama, ya, engka dasarna, ada dalilnya. Nah, teman-teman, lebih banyak sesama yang hadir. Engka sifat yang bisa merusak keikhlasan. Jadi, iya ko engka iya pigau, de nulle sibola iya dua sifat, ikhlas sibawa iya sifat. Iyanaritu sifat riya. Aga yaseng riya? Makkeda Pangulutta Al-Ghazali, "Ar-riya'u talabul manzilati fi qulubin nas." Yasengnge riya naseng Imam Al-Ghazali, narekko engka tau papole amalang, dia mengharapkan kedudukan, ya, maddennuang onroang okko atinna padanna rupa tau. Pigaui amalang maddennuang, melo irampe madeceng okko padanna rupa tau, melo irampe macca, ya, sobi dan sebagainya, itu riaseng riya. Narekko engka papole amalang disertai dengan ini, ya, dipastikan makkeda de'na ikhlas papole iya amalang. Kemudian riaseng riya naseng Ibnu Hajar Al Asqalani, "Ar-riya'u huwa idharul ibadati liqasdi ru'yatin nas." Makkeda to Ibnu Hajar Al Asqalani, yasengnge riya, Narekko engka tau papole amalang madeceng, pakkasiwiang, tujuannya adalah menampakkan, melo mappitangngi okko padanna rupa tau, nappa irampe dipuji, irampe madeceng okko padanna rupa tau. Jadi memang riasengnge ria, tujuannya bukan Allah Subhanahu wa Ta'ala, naekia tujuannya adalah makhluk, toripancajinna Puang Allah Ta'ala. Makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر." Makanya Nabitta majeppu paling wakkitorengnge pole ri sininna wakkitorengnge okko ummakku. Aga paling nakkitoreng Nabitta okko idi ummanna? Asyirkul asghar. Appaddua biccu. Appaddua biccu. Gangkanna makkutana sahabae, "ما الشرك الأصغر يا رسول الله؟" Kege iya appaddua biccu ri Puang Allah Ta'ala? Nah, makkeda Nabitta, iyanaritu ria. Riae, melo irita, melo irampe madeceng, melo yangkalinga decenna. Nah, itu adalah ria. Iyaro kaminang nakkitoreng Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri ummatna. Nasaba riasengnge ria. Nasaba Nabitta, "لا يقبل الله عز وجل عملا فيه مثقال ذرة من رياء." Makanya Nabitta, de'na tarimai Puang Allah Ta'ala siddi amalang. Ilalenna narekko iyaro amalangnge ilalenna engka namo biccu, ya, pada kama-kamae mirria, ada sifat ria, ada engka melo irita ko padanna rupa tau, melo irampe madeceng ko padanna rupa tau, naudzubillah min dzalik. Teman-teman, itu artinya salah satu buku hadir. Kemudian dicapa ayat yang maknai Puang Allah Ta'ala, "Wal Azizul Ghafur." Ya, dua sifatna Puang Allah Ta'ala narampe ri paccappureng iye aya'e. Al-Aziz, Maha Perkasa. Makkedai anre gurutta, Kali Sidin ri lata tasyrikna, ya Puang Allah Ta'ala masarro pasau. Nama, kemudian yang kedua, Ghafur, ya, Maha Pengampun, masarro maddampeng. Jadi, Puang Allah Ta'ala masarro Maha Perkasa, tetapi Dia juga Maha Pengampun. Terutama ri sesena atanna engkae, ya, engkae millau tobakengngi, millau addampeng ri Puang Allah Ta'ala. Wa mare na barakka, أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته بقدسه. وقال سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله، وارض اللهم على الخلفاء الراشدين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر.